Weh, kata Rio apa baju murah, Mami? Kak Yo. Aku entah Kak Yo ni tiang mantan Kak Yo ni asal pandangan pertama. Kak Yo. Oh, Kak Yo. Wan, ngambil sini. Perasaan lu Kak Yo dah tahu dibohongi, Kak Yo. Jadi malam ini aku ungkapkan, kamu saksi matanya, ne? Terima ne lo Kak Yo, aku ni Kak Yo. Engkau. Ila ila wi, ila ila wi. Ni anak Kak Yo. Aman kamu. Kaba situ, kaba situ. Nah. Aman kamu. Sini lagi. Cintaku ambik ini, aman kamu nolak ambik ini. Mana? Masa Kak Yo, aku ditolak, Kak Yo. Sampai sini lagi, wi. Nah. Tahu. Beri awak ni pacar Kak Yo, mencintai aku pacar Kak Yo. Nenek pula pindah bae ni. Alah Kak Yo, empang jerutam Kak Yo, masuk TV Kak Yo. Dia judul Kak Yo, hubungan kita ni Kak Yo. Cinta Tak Direstui ya. Au. Au. Oh, dia terang ku bertindak. Alah. Lemak pelet dia buat nerima kau apa adanya. Apa adanya? Uji nak ngajak belagu, man. Alah Kak Yo, kita belagu, eh. Kamu jurus dia, kamu jurus sebenarnya. Ya. Jurus dia, Kak Yo. Takut, gak baca. Sini Kak Yo, berdiri, Kak Yo, berdiri. Aku takut. Nah, kita foto prewed, apa nong, foto prewed, Kak Yo? Cium deh sekali. Ayo, ayo, ayo. Ella, Wan. Ya. Halo guys, seluruh masyarakat Desa Sawah, silakan kumpul di sini, jangan lupa pilih nomor 2. Ai, promosi bae. Sosok editor kita pada ini malam. Ini untuk seluruh anggota fans Tepopok Channel, jangan lupa, ini naman kamu nak keruan, no. Ini Rio Wijaya, ini nih. Alah, Kak Yo, hai, hai, hai guys. Di balik kesuksesan Tepopok. Di balik kesuksesan Tepopok Channel. Alah, inilah Rio, ini yang membuat Tepopok Channel itu sukses. Sukses, inilah, aman nak keruan, no. Ini di belakang layar dia biasanya. Terangkan, dia ni editor kami. Ini untuk penjelasan, no, Kak Yo, dikit-dikit Kak Yo. Om, katakan Om, ini nek di balik video kami ini. Di balik video kami sangat sukses. Oh, dai, kalau aku dai. Nah, ada dia ni, dia seluruh ngedit. Hai, fans Tepopok Channel. Mungkin Anda belum tahu siapakah di balik kesuksesan Tepopok Channel itu. Inilah dia, editor kita, Rio Wijaya. Inilah sosok Rio Wijaya yang membuat Tepopok Channel itu semakin eksis. Bagaimana, Rio? Tanggapan Anda bagaimana? Bangga nggak? Oh, bangga. Mungkin Rio ini ada fans saat ini ya, Adelia ya. Ya, Adelia. Bagaimana pendapatnya? Bahagia nggak? Bahagia. Kok kalian? Kak Rio. Maaf, guys. Aduh. Sabar, kawan. Alah, mata buat kui. Mana? Pas ini mana? Aduh. Om, pas kita kok ini cerita. Pas kita cerita ikan tadi kan. Wan, Wan, kau sih tadi, Wan, Wan. Om, terangkan. Ngapa dia tadi, ngapa? Tadi, maaf, ada kesalahan teknis. Maaf, ada kesalahan teknis sedikit ya. Tadi editor kita agak mimisan. Tapi mimisnya beda loh. Biasa mimisnya warnanya merah. Tapi malam ini mimisnya warna putih. Mungkin editor kami dalam mau pengeluaran, keluarnya di dalam sini. Biasa di bawah, pengeluaran kami di dalam ini. Halo, Om. Aku kan number kanan, dengan video, jadi sampai. Aku tadi. Aku aja tadi. Aku tadi. Halo. Aku ini lagi nak orang, nah, dia lagi joget. Aku dia. Aku dah. Tegang, tegang. Tegang. Kan, kamu pas beramal dia kena pindah. Pindah anak. Gantung-gantung, weh. Jadi apa? Dari tegang, tegang. Nyaut aja, kalau yang tadi saya ingat, saya ingat, saya ingat suaranya. Orang yang penting tadi, tergantung-gantung bulan tu, beda. Nah. Umpan dia, umpan dia. Kan, kan, kan. Sangkoku pedio. Wan, jangan anak jiwa, sakit usul aku. Oh, nah, aku punya laki dan kalau dari samping jelas kalau saya cukup. Sama, kata apa, jangan tambah di sini, sama kina aja. Wan. Tuh, di tengah-tengah sini. Nah, muskan lagi, muskan lagi. Muskan lagi. Muskan lah. Aduh. Jangan lagi, Wan. Aku mesti kan dia naik juga kini dengan itu. Warna itu salah cucuk dia naik. Ai deh, nang blur aja dong.